Te repo haʻamaitaʻihia, piʻihia compost, ʻo tā tātou e faʻaʻohipa nei i roto i te faʻaʻapu, ʻo te rāveʻa nātura nō te tāviri, nō te haʻamaoro i te mau pehu, rauʻere ānei, ʻāmaʻa rāʻau, ʻaihere ānei e te vai atu ra. Te reira ʻānoʻihia i te mau pehu ʻanimara e riro mai ai ei repo maitaʻi ʻo tā tātou e piʻihia compost. I roto i terā roaraʻa taime, nā te mau pāteria riʻi naʻinaʻi e ora i roto i teie mau pehu, te mau toʻe ānei, te mau manumanu, te tuputupu, e te vai atu ra. E rave i te ʻohipa nō te haʻamaoro i te mau pehu ʻia riro mai ai ei repo maitaʻi. I roto i te taime haʻamaororaʻa, e ahu teie mau pehu maoti te reva e te pape. Nā te ahu e tauturu i te tāmāraʻa i te viʻiviʻi o teie mau pehu, e haʻavitiviti atu ai i teie faʻanahoraʻa nā roto i teie mau manumanu e ora nei i roto. Nō teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, e hiʻo mai ā tātou te niu o te haʻamaitaʻiraʻa i te repo e nāhea i te faʻaʻohipa i teie repo compost i roto i tā ʻoutou faʻaʻapu. Nā mua roa, ʻa ʻimi i te hōʻē vāhi au maitaʻi nō te hāmani i tā ʻoe repo haʻamaitaʻi, piʻihia compost. Te hōʻē vāhi pāpū i te haumārū, fātata noa i te hōʻē ʻāuri taheraʻa pape. Te mea hau roa atu, tāpiri noa atu i tā ʻoutou vāhi faʻaʻapuraʻa. Te mea hoʻi e tītauhia ʻia faʻahurihuri noa tā ʻoutou mau tāpehu, ʻa fātata atu ia i te hōʻē vāhi āteatea maitaʻi. Nā roto i teie huru raveraʻa, nehenehe ʻoutou e hāmani i tā ʻoutou repo haʻamaitaʻi, mā te faʻaʻohipa i te pehu, mai te mau paʻa māʻa hotu ānei, te matie o tā ʻoutou i vaere, te mau rauʻere marō e ʻū paʻa honu nō roto i tā ʻoutou ʻāua, te rimu nō roto mai te miti, te tūtae moa, nā reira atoʻa i te pape iʻa. ʻA ʻāpapa maitaʻi atu te tahi nā niʻa i te tahi, ʻia nehenehe te faʻanahoraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa repo ʻia haʻamata. ʻA pīpī maitaʻi atu i te pape, nā niʻa iho i te mau ʻāpaparaʻa tātaʻitahi. E haʻamata ia te ahu i te maraʻa i roto i te haʻapuʻeraʻa pehu. Nā te reira ia e haʻapāpū mai e te ʻohipa nei te mau manumanu e ora nei i roto i te mau haʻapuʻeraʻa ota fenua. ʻA rave mai te hōʻē tāpū ʻāuri mai teie, e ʻa pātia atu i roto i te haʻapuʻeraʻa pehu, nō te faito i te ahu o tā ʻoe tāpehu. Mai te peu e ʻua veʻaveʻa te ʻāuri, tōna auraʻa, tei niʻa ia i te faito veʻaveʻa piri i te 70 teteri. E mea maitaʻi roa ia. Mai te peu rā ē tē vai toʻetoʻe noa ra tā ʻoutou tāpū ʻāuri, tītauhia ia ʻia haʻavaravara tā ʻoe tā, ʻia pūvaivai maitaʻi tā ʻoe haʻapuʻeraʻa pehu. Pīpī maitaʻi atu i te pape, mai te peu e ʻua marō roa. ʻA ʻānoʻi atu i te ʻiʻo ʻanimara ānei, e ʻaore ia te pape iʻa, nō te haʻavitiviti i te haʻapēraʻa o te rau ota. Mai te peu e māʻi mai te hōʻē hauʻa mai roto mai tā ʻoe haʻapuʻeraʻa pehu, ʻaita ia te mau ʻānoʻinoʻiraʻa i tuea te tahi e te tahi. ʻA ʻāpapa faʻahou atu i te tahi mau ota fenua marō, mai te mau rau paʻa maiʻa, te nīʻau marō ānei, e ʻaore ia i te mau huʻa rāʻau e te huʻa paʻa haʻari. Mai reira, nehenehe ia tā ʻoe e huri i tā ʻoe pehu, piti ia e ʻaore ia maha hepetoma i muri mai. Te pinepineraʻa ʻoutou e huri ai tā ʻoutou haʻapuʻeraʻa ota fenua, te maitaʻi atoʻa ia o tā ʻoutou repo haʻamaitaʻi, compost. Nehenehe e raʻahia mai te ono hepetoma e tae atu i te ono ʻāvaʻe nō te faʻaineine i te repo haʻamaitaʻi, te compost. Tei te huru atoʻa rā o te meʻumeʻuraʻa o tā ʻoe haʻapuʻeraʻa, te mau ʻohipa e faʻaʻohipahia i roto, e tae noa atu i te faito maitaʻi o tā ʻoutou e tītau nei. ʻIa oti ana teie taime ahuraʻa, e parauhia ia e repo haʻamaitaʻi ʻāpī teie. Rahi te maitaʻi nō te faʻatupuraʻa, e faʻaʻohipahia ai ʻoia nō te mau rāʻau māʻa hotu tupu maoro. ʻĀreʻa te repo haʻamaitaʻi piʻihia para, e faʻarahi atu ai ʻoia i te maitaʻi i roto i tā ʻoe repo, faʻahaumi maitaʻi i tā ʻoe repo, i te mea atoʻa hoʻi ē, e mea ʻōpere marū noa ʻoia i te maitaʻi, e ʻere ia i te mea fifi ʻia faʻatāmaʻa ʻoiʻoi noa ʻoe i tā ʻoe mau māʻa hotu e māʻa tupu ʻāpī, ʻia faʻaauhia e te faʻaʻohiparaʻa o te mau rāʻau faʻaʻapu, nō roto mai te mau fare toa. ʻIa maoro atu tā ʻoutou faʻaʻohiparaʻa i teie repo haʻamaitaʻihia, maitaʻi noa atoʻa ia tā ʻoutou repo faʻaʻapu. E faʻaʻohipahia teie repo haʻamaitaʻi piʻihia para, nō te faʻatāmaʻa i te mau māʻa tupu, te mau ohi. I roto rā i te mau vāhi haʻapataraʻa huero, e tītiʻahia ia nā mua aʻe i te faʻaʻohiparaʻa. ʻA ara, ʻeiaha e tanu ʻāfaro noa i roto i te repo haʻamaitaʻihia. Mea tītauhia ʻia ʻānoʻi te repo, te one, te repo haʻamaitaʻihia, tā ʻoe compost. Mai te mea e repo maitaʻi te vai ra i roto i tā ʻoe faʻaʻapu, nehenehe ʻoe e ʻānoʻi atu 1 e tae atu e 3 kiro repo compost i te mētera tuea. Mai te peu rā mea veve tā ʻoe repo i roto i te faʻaʻapu, te auraʻa, vāhi oneone e ʻaore ia e repo māmū, e haʻamaraʻa ia i te faito compost i te mētera tuea i niʻa i te faito e 5 kiro. ʻIa tuʻu mai ʻoe i te compost, te tuʻu atoʻa mai nei ʻoe i te ʻātote, tītauhia nō te tupuraʻa o tā ʻoe mau māʻa, nā reira atoʻa nō te faʻaʻohiparaʻa i te māramarama. Te phosphore atoʻa nō te tupuraʻa, e ʻaore ia te faʻaʻaereraʻa i tā ʻoe mau māʻa tupu. Te potassium e faʻatupu i te monamona i roto i te mau māʻa hotu, nā reira atoʻa i te mau māʻa e aʻa. Ia au te huru o te faʻaʻapuraʻa, mea tano atoʻa ʻia ʻānoʻi mai te tahi tāpara i te repo haʻamaitaʻihia. Mai te pori fenua o te ʻī i te ʻātote nō te mau māʻa tupu rauʻere, te tahi pori fenua o te ʻī i te potasse nō te mau māʻa hotu ia, e te māʻa aʻa. Nehenehe ʻoutou e fāfā e aniani roa atu i te taʻata hoʻo i te fare hoʻoraʻa rāʻau tauihaʻa faʻaʻapu, nō te māʻiti i te pori fenua maitaʻi aʻe nō ʻoutou. Terā ia, homā, ʻua riro ia teie repo haʻamaitaʻihia, te compost, ei rāveʻa maitaʻi nō te tupu maitaʻiraʻa o tā tātou mau hotu i roto i te faʻaʻapu. E tauturu atoʻa ʻoia i te haʻamaitaʻi i te repo, nā reira atoʻa i te oraraʻa i roto i te repo. Te ʻānoʻiraʻa i te tūtae moa nei, te tūtae puaʻa niho, puaʻa, e te mau pehu piʻihia matie, e ʻaore ia te mau pehu ʻāhonu, e rāveʻa faʻahiahia ia nō te haʻamāʻaroraʻa repo. Mai tā ʻoutou i mātaʻitaʻi iho nei, ʻua rau te mau maitaʻi i roto i teie repo haʻamaitaʻihia, compost, e mea faito maitaʻi tōna faʻaʻohiparaʻa. Nā te faito o tōna maitaʻi e hōroʻa atoʻa mai te manuiaraʻa i roto i tā ʻoutou faʻaʻapu. Faʻaitoito rā.